ሰላመትነ ከበቶ፣ ረይም ወቅሩብ እንደ ገብኦኩም ዲብ ታብዖት በርናምጅ ቴራብ ለህሌኩም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት። እዘ ለተሌ በርናምጅ ቴራብ ቱ። ዲብ ለሐልፋ በርናምጅ ቴራብ ሆይ ለልትበህል ነውዕየት ናይ ገወሊት ዲበይ ክምሰል ልትበህል ወከፎ ክምሰል ልትበህል፣ ብክሱስ ምን ስካን ምዴርየት ሐመልማሎ አሰይድ እብራሂም መሐመድ ፍካክ፣ እት ቤጁክ ወደዋይሓ ለልትበህል ገሌ ምን ሆይ ቅዱማም እግልኩም ክምሰል አና ለልትፈቀድ ቱ። ከዲቡ ክማ ዲብ ደንጎባ ለቤልኩኩም ቱ፣ ዲብ ካልኣይ ክፋል ሄኒ ምስል ቆምየት ናይ ብሌን ሄኒ ከፎ ክምሰል ልትበህል ሄኒ ተውዴሕ እግል ለሀበና ነታባይ ዐቤ ሀላ ምስልነ። እብ ስም ኩሎም መተቅብለት እግል አሰይድ ነታባይ ዐቤ እግል ለሐምዶ እፈቴ፣ ወክድ እንደ ሀባ ተውዴሕ እግል ለሀባ እትሊ አካን ስቱድዮ እንደ መጽአ። እግል መተቅብላትና ተውዴሕ እብ ክሱስ ሆይ እግል ለሀብ ለሀቤና ቱ በክት፣ እብ ስም ኩሎም መተቅብላት በርናምጅ ቴራብ እንዴ ሐመድኮሆ እግል ሒለፍ ይቀድኒ። ከምኑ እንደ እትሌና እተ በርናምጅና እግል ንእቴ። አሰይድ ነታባይ ዐቤ፣ ሰልፍ ወቀደም ኩሉ እግል ሐምዳከ እፈቴ። ምኑ እንደ እትሌና ሆይ እምብል ዲብ ህሌና ሚ በለቱ? ወከፎ ትልህየ እቱ ልተልሀዎ? ዓመተን ሄኒ ስዖታቱ ምን ገብእ ወአውካዱ ምን ገብእ ወከልፍየቱ ምን ገብእ ወብሂሉ ምን ገብእ ክም መእተይ እግል ልግባእ እግልና ዲቡ ተውዴሕ እግል ተሀበና። ግሩም ህሌከ። አወል ሰልፍ እንሐምደኩም እንፈቴ ወነሐምድ ረቢ። ሰነትካ ሰነት ካይን፣ ያኒ ዲብ ክእነ መስል ለአትራከበነ። ወጠብዐን እለ ለሆይ ገብአት ምን ገብእ፣ ለሆይ ምነ ንሳልከ እንደ ትፈግር፣ ለሆይ ልእከት እግል ትልአክ ሐዜከ ምን ገብእ ለትናቅመ ከሊማት ተ። እግልሚ፣ ወፍላን እንደ ትቤ፣ እው ክእነ ርኤከ፣ እው ክእነ ውደ እግል ቲበለ ሐዜከ ምን ገብእ፣ ወፍላን ትብል ኢኮን። አዜ እለ ልእከት እለ እግል ተሓልፍ ሐዜከ ምን ገብእ፣ ሆይ ትብል። ከሆይ እንደ ትቤ፣ ለልእከትከ እግለ ተሓልፍ። እለ ሐቴ ተ። ወጎልያመ ላዛል ተ ክምሰልሃ፣ ጎልያ እግል ኒበል ገአነ ምን ገብእ፣ ጎልያ ላዛል እተ ክምሰልሁ ቱ ህቱመ ጎልያ፣ ኢድ በስ ህጅክ ቱ ለልእከት ተአትሓልፍ ዲባ ቱ። አዜ ለልእከት ሐተ ናይ ሕሜት ህሌት፣ ሐተ ናይ ሐምደ ህሌት፣ ወናይ ስርቤብመ ሀላ። ናይ ስርቤብመ እሊ ጎልየ ለአስተብደዮተ ዛቱ እብ ስርቤብ አስተብደ ልብሎ። እግልሚ እብ ስርቤብ ክም ተህዬኒ ልትአመርመ ዶል ዶል ሐቴ፣ ያኒ እለን መርዒ ለልትሀደያ ወገሌ እተን እንደ ሰናቀያ ምን ትርኤ፣ እብ ስርቤብ እስትብዱይ ትገብእ ልብል፣ ሐሳብመ ትወዴ። እዘ ለገብአ ልግባእ፣ ለሆይ ወለጎልየ ልግባእ፣ ያኒ ልእከት ብዲቡ። እዘ ልእከቱ ላኪን በዲር ከፎ ዐላ፣ ወከፎ ገይስ ዐላ፣ ወእብመ ዐላ ለልብል ትረአይ ዲኢኮን፣ እት ለአሳሱ ክእና ቱ ልብል ሐሳብ ሀለ እያና፣ ለሆይ ወፍላን ከም ትብሉ ተ፣ ልእከት እግል ተሓልፍ ሐዜከ ምን ገብእ ለትብላ ተ እብል አነ። ግሩም። እዘ ህቱ ለገወሊት ለልትበህል፣ ለሆይ ቀበት ለገወሊት ለልትበህል ትበለቱ ከ። ዲብ አይ ክፋል ናይ ገወሊት ልትብሎ፧ ስዖታቱ ከፎ መስል፧ ዲብ ሳልፋይ ናይላ ትልያቱ ልትብሎ ወላ ኣክር፧ ወመናጥቅ ሄኒ ለሆይ ለልትበህል ቱ አዩ ወአዩ ደዋይሕ ቱ ልሙድ እቱ ለገብአ፧ አይወ፣ ልሙድ እቱ ለገብአ እሊ ለጅሀት እሊ ለወድ በርዔዳይ ልብሉ ተ ዐላ፣ ህቱ ሰኬናይት፣ ዐድ ዘማት ወቤጁክ ወማንሳዕ። ወዐድ ዘማት እት እምብል እት ህሌነ፣ ዐድ ዘማት ዓመን ምስል በርካሁ፣ በርካመ ገድም፣ ያኒ ክፋል ምና፣ ሰብ ለለሀለ ዐለው ቶም፣ ለጎለ ዐለው ቶም፣ ምኑ ከበሳመ እሊ እስክ ሐመደይ እስክ ደብረሲና። ደብረሲናመ፣ ገሌ ምነ ሐበሽመ ምን ገብኡ፣ ግዋሬላ ትግሬ ሰበት ቶም፣ ትግሬ ቶም ግትበሎም፣ ትግርኛ ቶም ግትበሎም ኢትቀድርኒ፣ በላምዳም ዐለው። ወእብ ዐቢሁ እሊ ደዋሒ እሊ፣ እብ ገለቡ፣ እብ ምሕላቡ፣ እብ ገረግሩ፣ እሊ በለድ እሊ፣ ለምድር መንሳዕ እስክ አይባባሁ፣ እሊ ሐመደይ ምን ደብረሲና ረእስከ ተሐት እስክ አዛፈት ባጽሕ ወእስክ አጀርበብ ባጽሕ እሊ፣ ሕድ ጻብጥ ዐላ ቱ፣ ወምስል ጎል ዐለ ወምስል ገይስ ዐለ ወምስል ናስብ ዐለ። አስክ እሊ ሕነ ለዐሬናሁ ተ፣ አስክ ለደብረሲና ዲብ ንግድ ደብረሲና ምን ገለብ እንደ አስተብዴካ፣ ምስል ጭንድቃ ወምስል ገራባ፣ ምሕላባ ወእሊ ገረበተ ኩለ ማንሳዕ ለአበለትከ አምዕል ንግድ ደብረሲና ገብአ ታ። አማት ኩለ ከባቢራ እንደ ነስአት፣ በሰነ ደብረሲናሀ ትፈግር ወትተልሀ ትትመየ፣ ትተልሀ ትውዕል። ላመ ለቅሩብ ለባካ ዐድ ለሀላመ ወለ ለትመየውመ ነብራመ ብዙሕ ለትሐዝየ ይዐለ እግል ለአዳም፣ ክእነ ምስል ልተልሀ ዐለ ለአዳም ወምስል ጎል ዐለ ለአዳም፣ ትግሬሁ ልግበእ ወብሌኑ ልግበእ ምስል ልተልሀ ዐለ። አዜ አነ ምኖም ለነአሽኮ አና ቱ፣ ምነ ጀምዓት ተ በዲር ለነአሽኮ ምኖም አና ቱ። አነ ዶል ለሕላሌሁ ወዶል ወከተ ስካቡ ዐሬኮ እግል ኢበል ይቀድር፣ አነ ዶል ለስካቡ ዐሬኩ እብል አነ፣ ወዶል ለስካቡ እንደ ዐሬካሁ የነ አዳም ዎሮት፣ ያኒ ስካቡ እንደ ዐሬካሁ ክእነ ልብል ዐለ ግትበል ሽውያ ለእስፋከ። ላኪን እዝን ስነት ቀዳምያም ሰባትነ ገሌ ገሌ ለእንሰሜዕ ምነ ዐልነ፣ ገሌ እግል ዳግምከ ቀድር። ላተ አዜ በዲር ዲብ ለሆይ ያሬት ብሌን ወገብአ አዜ። ምሽክለት አለቡ፣ በብሌንመ እንደ ቤልከ ምን መተርጅሞ ምሽክለት አለብካ። አዜ ኒቱ እትለ ጀሀት ደብረ ሲና ንትራከብ እንዴ ህሌነ፣ ሕና ወማንሳዕ፣ ግድም ማንሳዕ ወብሌን ንትበሀል። እዘ ብሌን ወማንሳዕ ግን ንትበሀል ገአነ ምን ገብእ ማንሳዕ፣ ያኒ ማንሳዕ ገብእ ወብሌን ህዬኒ ኩለ ዘማተ ወሰኬናይት ኩለ ምስል ገብእ ከ ብሌን ገብእ። አዜ ምነ ሰናና ለአስማዮም ለኢጸበጥክዎም ቶም ዲኮን፣ ሕጻን ዎሮት ዐላ ወድ ተክለ ሰንበት ልብል ወድ ወሬ ሰብ ትልም ሕላብ ከእንተአመር ወህተ ህዬኒ ዲብ ኩሎም መርት ሓበር ህቱ ሰኒ ሕጻን ፋርስ ቱ። ከአዜ እተ ወክት ለሰልፍና ምን ብለዐና መክሰቲላ ሆይ ትሊ። አዜ ሆይ መ ግት ይበል ገአከ ምን ገብእ ሆይ እብ ዐድመ ልግበእ ወእብ ቀቢለትመ ልግበእ እምብል ዐልነ ኢኮን። አዜ እተ ዐድ ገብአ ምን ገብእ ጋሸ ይአላብከ ምን ገብእ፣ መሰለን እተ ህዳይ ለዕዱም አውመ ያኒ እተ ትልህያ፣ ወትልህያ ያኒ ዲብ ህዳይ ገብእ ወዲብ ጽጋብ ገብእ ወዲብ አይ አማክን እትሊ በዓላት ናይ ሕኩመትመ ገብእ። አዜ ለዐድ፣ ሐቴ ዐድ ኖስ ኖሰ እንደ ትተልሄ፣ ነኣይሽ ወዐባዪ ትገብእ ሰልፍ። ሰልፍ ነኣይሽ ወዐባዪ ትገብእ። ነኣይሽ ወዐባዪ ህዬኒ ዲብ ሕድ እንደ በልሶ፣ ለሆም ቶካን በልዔኩም ልቡሎም ለነኣይሽ ግላ ዐባዪ። ወእንቱም ህዬኒ ብርድ በልዔኩም ልቡሎም። እግልሚ አብያት ሰበት ሻቅያም ቱ ኢኮኒኒ። ከደን ትትመየው መዕናህ። እብሊ ዲብ ሕድ በልሶ ልትመየው ነኣይሽ ወዐባዪ እንዴ ገብአው። ወጋሻ ህላቶም ምን ገብእ ህዬኒ፣ ለጋሻ ስልፍ ለዐቢ ፈትሕ እግሉ ወሐቆ፣ ያኒ ኩሎም ልከቦቶ፣ እብ አይ ጠሪቅ ልከቦቶ፣ እብ ሕሜትመ ኢኮን፣ እብ ሐምዳት ለልከቦቶ። አዜ ምግሪ በል እንዴ ቤቱ፣ ሰናይ ደሐን መጽአኩም። ጋሻና ሰናይ ደሐን መጽአኩም። ጋሻና ሰናይ ደሐን መጽአኩም። አክባር በለድ ሀቡና ምሬኩም ወሳዕኩም፣ ምሬኩም ወሳዕኩም ልትበሀል። እትለ እንተ ህሌና፣ ተክለ ሰንበት፣ ተክለ ሰንበት ወድ ወሬ፣ ተክለ ሰንበት ወድ ወሬ፣ እክል እንተ ዲብ ወና ወሐሊብ እንተ ዲብ ጸሬ፣ ወሐሊብ እንተ ዲብ ጸሬ እምብሎም ዐልነ እግል ለሐምዴ። እቶምመ በርዱ፣ አክባር በለድ ነሀይበኩም፣ ምግል ልግበእ መላኪን መርኢት ገብአ ምን እያም፣ ሰንድት ነብሮ ህሌኩም ደንጎባላ ሰንያም፣ ደንጎባላ ሰንያም። ክነ ዲብ ሕድ ንላክፍ ዐልነ፣ ዲብ እሊ ከረ ምሕላብ፣ ምስል ሰብ ምሕላብ፣ እሊ ከረ ደብረ ሲና ልግበእ ወዲብ አይ አካን ልግበእ ክእነ ሌሕድ ክነ እንበልስ ዐልነ። ተማም፣ ዲቡ ልትበህሎ ለዐለው፣ መሰለን፣ ናታባይ ቀደም እተ ናይከ መጽኤ እንተ፣ ተሆይ ወላ ናይ ክማ እግለ ቤልከ አዳም ሩሑ ኢለሐምድ ላኪን፣ ምነ እብ ሆይ ለእሙር ወምነ ልትሀደጎ ምነ አጅያል፣ ቀደምለ ለዐለው ኦሮ እንታቱ ፍንቱይ፣ እንታ ወከለ ብህል እቢ ልትበህሎ ህለው። ምን አካን ዲብ አካን እግል ገወሊት ብዞሕ ለልሄሮ፣ እትሊ ሆይ ምነ ስሙያም እንቱም። ቀደም ዲቡ ላኪን፣ ምነ ቀደም እለ ልትበል ለዐለ ናይ ሕሜት ወሐምዴ እንተ ለትእምሮ ሀለ ምን ገብእ፣ ፍንጌ ኖስ ኖሶም ልትበህሎ ለዐለው፣ አው ፍንጌ ማንሳዕ ወብሌን ልትበህሎ ለዐለው፣ አው ፍንጌ ብሌን ወቤጁክ ልትበህሎ ለዐለው። አይወ፣ እዘ ፍንጌ ማንሳዕ ወፍንጌ ብሌን ለልትበህል ዐላ። ዳይመን ምን ብላ ሐቴ ህሌት፣ እንቱም መንሳዕ ሕነ ብኩም አፍለስኩነ ፍለሶ፣ ሐቆ ለቡን ሰቴኩም ለአላትነ ብለሶ ገለ ልብሎም። ያኒ እግልሚ እት እንግዶት ነሐምዮም። አዜ እንቱም መንሳዕ አፍለስኩነ ፍለሶ፣ ሐቆ ለቡን ሰቴኩም ለአላትነ ብለሶ ልብሎም። እግልሚ ለአላት እንደ ነስኦ ገይሰው ምኒና ለልብል ሕሜት ቱ ይኮን፣ አላት ምግል ውደው ነስኡ። ላኪን ለሸባባት ወለ፣ ያኒ፣ ለአይሽ መሰምስ ቱ ይኮን ለሐዱ። አይ፣ ብሂል ግል ለቅነጽ። አይወ፣ እብ መሰምስ ለልብሎም። እቶማ፣ ሚተ ለሳልፈ ይአመርኩ አነ። እለ ከረን እንደ ህሌት እተ እንገብኩም ህሌና ቤሎም። እብ እንግዶት በዴና በሐር ትግባእ ፍንጌና ቤልዎም። በሐር ትግባእ ፍንጌና እለ ከረን እንደ ህሌት እተ እንገብኩም ህሌና ቤልዎም። ተስማማ። አይ፣ እግልሚ ከረን እንደ ገይሶ ላዝም ከዩ፣ ደከ ለሐልፎ ሰበት ገብአው፣ ያ ከረን እንደ ገይሶ፣ ያ ምን ከረን እንደ ላቀብሎ፣ ላዝም ግለት መየው ባኮት። ብለ ሰበብ ክእነ ልብሎም ዐለው ልትበህል። ግሩም። ዲብ ብሌን ኖስ ኖሰ ለተአምሩ ህዬኒ እንተ፣ ብዙሕ ሙምክን ብሌን ልትበሀል ዐለ። እንተ እበ ብሌን እንዴ ቤልካሁ ሐሬ ትግሬ ተርጅሙ እግልነ፣ ምሽክለት አለቡ ምጅተመዕ ለበርናምጅ ሰበት ተንሴ። ከኖስ ኖሶም እተ ብሌን ልትበሎ ለዐለው ዲብ ፈርህ ወከራ። ዲብ ሐምዴ ወሕሜት። አይወ፣ ዲብ ጥልም ኖሶም ወዘልም ልብሉ ዐለው። ምን ቁንዕ ዲብ አሻውሽ ተዐደው ቤለው፣ ውላድ ቁንዕ ቶም። አዜ እንዴ ለተዐደው ግድም፣ ያኒ ሸባብ ክምራድ ኢኮን ለወዴ፣ ኩሎም እደለ ውላድ ሳብዕ ልግቡእ፣ መስስ ልግቡእ፣ ይህው በለሊትነ ሻሽ ኒደይ፣ ሻሽ ኒደይ ቤለው ከ ሻሻቶም ወደው ከተዐደው ዲቦም ዲብ አሻውሽ። አዜ መጽአው ከክም ጋሻ እተ ጀፈር ክእነ ብጥር ብጥር ቤለው ምኑ። እድህቶም ህዬኒ ፈረገዎም፣ ከረ መን ቶም ፈረገዎም። ወከም ፈረገዎም ህዬኒ፣ ነቁር ገሻሻተው እስላም አናውመ ክስታን፣ ክርና ገሩን ማኾ እንጨቆነ ቤክስታን፣ እንጨቆነ ቤክስታን ቤለው። አዜ ህቶም ህዬኒ አመረውነ ቤለው ከቅርብ ቤለ ከለ ኦሮት፣ አንካ ቁራ አረሳ ይግንብኻ ክርክራ፣ ድወጋና ቃሺረ፣ ኒና ማኳኹ ነግራ፣ ኒና ማኳኹ ነግራ ቤለዮም ልትበሀል። አዜ እለ ሚ ተ ምን ትብል፣ ሻሻት ዋድያም ዐለው ኢኮን፣ ክስታን ዲብ እንቶም ሻሽ ወደው። ከኦሆት ያኒ አበናይ ግሩን ሚ ተ ለኢድ ቤት ክስታን ኦሆ ሻሽ ወደው። ኦሮ ከም ናዩ ቱ ኢኮን፣ አበናይ ግሩን ሚ ተ ኦሆ ሻሽ ወደው ቤለው ከሐመዎ። አዜ ከለሀይመ፣ አነ ሐረስታይ አነ ቤለዩ፣ ወሞራዬ ቀርጸት ቤለዩ። ኢተእስሩነ እግል ቀሺ፣ እለማ ምክር ተደሐንተ፣ እላዲ ሕሜት ኢኮን መአንሃ። ክእነ ቤለዩ ልትበሀል። ብዕድ ህዬኒ ለሀለ፣ ሙምክን እንተ ልትበሀል ነታባይ፣ እንተ መሰለን ምነ ብዙሕ ወቅት ሆይ እግል አዳም ልትበሀል ወለብሁል ክምሰል እንተ እብ ህድግ ሳምዓም ህሌነከ። እንተ ለብሁሉ መሰለን ምን ልብከ ለኢትበዴ፣ እት ፍቲ ለትበሀልካሁ ሐቴ፣ ምን ዐድ ዲብ ዐድ እግል ትጎሌ ጋይስ እንተ ለትበሀልካሁ ክልኤ፣ ወእንተ ለቤልካሁ ሰለስ። አዜ አወል ሐቴ ህሌት፣ ብዙሕ አነ ይፈትየኒ። እግልሚ አነ ክእነ እቤላ ወእላ አነ እቤላ ወእለ ክእነ፣ ፍላን ክእነ ቤሌኒ ወአነ ክእነ እቤሉ እግል ኢበል ሽውየ ነፍሼ ብዙሕ ይትቀድረኒ። እግልሚ ለናይ አዳም እሊ ብሉት ዲ ኢኮን፣ አነ ኖሼ ክእነ እብል ዐልኮ እግል ኢበል ኢቀድርኒ። ሰበብ ምን ትብለኒ፣ ለአዳም አወል ያኒ ኩሉ ዲብ ሕድ ሕቡር ቱ። ሕቡር ቱ፣ አነ እተ ጎይሌት አፍገርኮ እግል ኢበል፣ አነ ጎይሌት ክእነ እቤ እግል ኢበል ገብአኮ ምን ገብእ፣ እለ ጎይሌት እለ ለእብለ ህሌኮ፣ ሙምክን ዲብ አጀርበብ አውመ ዲብ ሐሊብ መንተል አውመ እሊ ይህዳርከ ዲብ ሐጋዝ ወእሊ ገሌ ነፈር ብዕድ በህለ ገብእ። አዜ እለ አነ ቤልክዋ እግል ኢበል ገብአኮ ምን ገብእ፣ ያኒ ብዙሕ ምን ትብለ ደማነት አለብዬ ዲበ አነ። ዲበ ሆይ ቱ ኢኮን? ለጎይሌ በኖቱ ወለሆይ በኖቱ። አይወ፣ ሆይ። ጎይሌ በኖቱ፣ ሆይመ በኖቱ። አይወ፣ ሆይ አዜ እንተ ዲብ ነፍስከ ለትሐሜከ ሀላ፣ ወምን ነፍስከ እግል ትዳፌዕ ለትቡለ ሀላ። ለትቡለ ሀላ። ከእሊ ቱ ለእምብል ህሌነ፣ እንዲ ኢኮን ጎይሌ ለሀይ። አይወ፣ አዜ ሙምክን ለእምር፣ ሚ ትመስለከ ሀላ፣ ለስሜት ለእንደና መውለ ቤለዋ ተ፣ አዜ ዲብሊ ምን ትብሎ፣ ትሊ ጪናቅ፣ ዲብ ጎይለ መጽአ ማዕና ወከአዜ ናስ አለብሮ ወማርያም ልብሉ። ሽማገላይት ምነ ዳስ መጽአ፣ ሕነ ነአይሽ ሕነ ለወቅት ለሀይ፣ ወለነአይሽ ሕነ ወግድም፣ ያኒ ሕድ እንባልስ ዐልነ። ወአዜ ቤለው እግለ ሽማገላይ በዲር ሆይ ልብል ዐለ። በዲር ሆይ ልብል ዐለ ወጎሌ ዐለ። ከአዜ መለይክነ መጽኤነ ምን ዐዘማት ኦሮት በስ ጀነ፣ ጅኑን ምን ትብሉመ ለሰሓቅ ወገሌ ቤለው ከምነ ዳስ አምጽአዉ። ምነ ዳስ መጽአው፣ ሽብብ ቤለ ከምግብ ክልኦት ሕጻን ወወለት ለሞራሁ ክእነ አሽበበያ ወሆይ ቤለ። ሆይ ቤለ ከእንተ ቁራ አፍሮሪ ሆይ ይራኸር ላእስሬ፣ ማርያም ካስዳ አድሩንኩ ጥንቅልኤት በእስሬ፣ ጥንቅልኤት በእስሬ ቤላ። ወብልስ አበልኩ ከስቆይ ስኻ ጃን ሀቢ፣ ይናወይ ስኻ ሻለኩ፣ ይትኻ ማርያም ዳተሪ፣ ኩትኻ ሸይጣን ላለኩ፣ ኩትኻ ሸይጣን ላለኩ። ክለ በረስኮ ዲቡ። እለ አዜ፣ ያኒ፣ ኩሎም ልቡለ አዜ፣ ወነታባይ ወድ ዐቢ መታልፍ ጀልስረ ገለ ገለ ሰበት ልብሎ፣ ናዬ ታ ወዲብየ ለትበሀለ ሰበት ታ፣ እለ ባይነት ተ፣ ያኒ፣ እለ ወህታ ሄን ሚ ታ፣ ሕጻን በዐል ገተነ ሆይ ለትብል እንደ አድሀርካ፣ ማርያም ትካይደከ መዕናሃት፣ ማርያም ትኪደከ መዕናሃት። እዜ አልሐምዱሊላህ ማርያም መገድም ያኒ ማርያም እተ ዲነ ሰበት ነአምና፣ ማርያም በኪተተ እንደ ረሕመትመ ሚ ኢትሐድግ ዲብየ ያኒ። ምን ተሐት ጃን ሐቢን ወምን ለዐል ሻልኩ፣ እሊ ማርያም ትኪደኒ ወእግልከ፣ ያኒ ሸይጣን ሐተ አቡ ቤሉ እግለ። ደይ አይ ምኖም ለትከየዳት ለሐይስ አስክ ለርኢ ይሀለ። ለ ተማም። ምን አካን ዲብ አካን ሱፉር እንተ ለትትበል ያኒ፣ መሰለን፣ እዜ ፍንግ ክእነ እግል ቤልከ፣ እሊ ሰብ መንሳዕ ቤለውከ ቱ እግልከ፣ ወእንተ እግሎም ልቡሎ፣ አው ዲቡ ለሓድሩ ዲብ ሆይ፣ ክልኦት ነፈር ልብሎ፣ ሳምና ሕሜት ወሐምዴ፣ ለአኑ እግል ልትወረስ ወለዐለ እግል ልትመርቱ ኢኮን፣ እዜ ንትሃጀክ ለህሌነ። አቤ፣ እዜ ሕሜት መስለካ ከምሰል ለበዲር ልምብላ አነ በዴማ። ህተ ወላ ለሆይ ገብአ ምን ገብእ፣ ለሰርፍ ለጎይላት ገሌ መደት ገይስ ዲኮን፣ ለሆይ ብዱሕ ኢገይስኒ። እግልሚ ለቡ ክትብል ወዲበ ተሐድጉ። መብዝሖ አዜ ዲብለ ተርፍ ቱ ዲኮን፣ እት ከብድከ ለገይስ አውመ፣ ያኒ፣ እት ሙኽከ ለገይስ ብዱሕ አለቡኒ። እግልሚ፣ ሕሜት ኢገብአ ምን ገብእ፣ አውመ፣ ያኒ፣ ፈራዕ ለለክም ኢገብአ ምን ገብእ፣ ያኒ፣ ብዱሕ እት ልብከ ለገይስ ብዱሕ አለቡኒ። ሙምክን ለለብእስመ ሀላ፣ ለለዓሬመ ሀላ። አዜ ለለብእስ እንደ ገብአ ፍላን ክእነ ከም ቤለ ፍላን በአሳ ክትበል ገብአከ ምን ገብእ፣ እተን ለክቡዳት ተን ወለከባይድ ህዬኒ፣ ህተን ተን ለለጸብጣ። አዜ ቤለው በዲር፣ ትብል ክልኦት መሳኒት ብኡሳም ዐለው። ወሳልሳዮም ዐለ እግል ለዓርዮም ሐዛ ወአበው ዲቡ። ወከድ ከም አበው ዲቡ ህዬኒ፣ እሊ ጎይለ ለብእስ ወለዓሬ ላመ ለህግጊት እተ ክምሰልሁ ቱ። አዜ ከም አበው ዲቡ፣ ሑድ ቤለዮም ወብዱሕ ቤለዮም እብ ኖሱ ወእብ አዳም ልብሎም ዐለ ሰበት ፈትዮም። ህቶም መሳኒት ቶም፣ ህቱ ሰበት ፈትዮም አዜ፣ ህቶም እግል ልትዓረው፣ እብ በእሶም እግል ልትመየው ሰበት ኢሐዜ፣ እብ አዳም ቤላ ወብርሑ ቤላ ተሐለለ ምኖም። ወአክር ለኦሮት ቀላቅል ጋይስ ዐለ። ንዋይ ቀላቅል ዳነ ወምኖ ወክታማ ከ ዔረ ዐድ። ዐድ ክም ዔረ በዐል ንዋይ፣ በዐል ንዋይ ቱ ኢኮን ሞረ ግርም፣ ኬዘራነት እላ እንዴ ጸብጠ መጽአ። ወለሆም ክልኦት ህዬኒ፣ ሰብ ዐድ ቶም። ወህቱ ምን ቀላቅል መጽአ፣ ወሊ ያንፋዘገ ገወሊት ዐላ። ወቤላ እለ ኬን ዲብ በዐድ ለጸንሐ ለእግል ለዓርዮም ለልሐዜ ዐላ። ወህቱ ቤላ፣ ኬደራነ አጋሊ ገመግረሪ ናንተልድ ይነ ውዑል ጠለማ ከውን እግን እንተልድ፣ ከውን እግን እንተልድ ቤለ። እትለ ኬደራነ ተተ እዴ ሆሌት። ኬደራነ ሐዲሲ ገመግረር ናንተልድ ይነ ውዑል ስ ጠለማ ከውን እግን እንተልድ። እንደ ልብል በቴለ ኬዘራነ እተ እዴ ሆሌት። ወበርዱ እት ረአየ ዲብ ትሰመዐት ምንከ በስ፣ ያነ ፍገር ቤለከ እግለ ማስኔሁ ነዐ ቤለዩ። ወሕድ ነስአው ከእንደ ፈግረው ሌሀ ጀፈት ዲበ እንደ ገብአው መለይ በስ አና ትኻለጥ ዐልኮ በስ፣ ያነ ሳምሐኒ ቤለዩ እግለ ነፈር ለሀይ ወለሀይመ እሊመ ለክእነ ለቤለ እግለ ጎይለት ለአፍገረ ከእበ ዐረዮም እትቦ መለይ በስ፣ እንታመ ሳምሐነ በስ አትዐብናከ ወአሰፍናከ ቤለውከ። እብለ ተዓረው፣ እብለ ህጌቲት እለ ተዓረው ስኒን አብያም እንደ ዐለው ልትበህል ከልትደገም። ወኦሮትመ ላዛል እተ ክምሰልሀ ጎይለ ገይስ ዐለ። ከአዜ እተ ጎይለ እንደ ገይስ እትሉ ናስ መረ ቃኔ ወሰርፉ ተማም ቱ፣ ህቱመ በርዱ፣ ያኒ ግሩም ቱ፣ ምን ሰኖ አባን በጋም እንዶቱ ወሬዛ ቱ። ከአዜ ሽውየ ለአዋልድ ፈተያሁ እግለ ናስ፣ እግለ ሕጻን። ተር ከም ፈተያሁ ለቡ ጋም እንዶለ ዐድ መልብሎ። ያኺ ለሕጻን እሊ በስ ያኒ እለ አዋልድ ያኒ ዲብ ምስል ጃነና ያኒ ምስለ አዋልድ ተአስኑ እንደ ወደ ሰርግ ሊጊስት ያኺ እሊ ናስ እሊ በስ ያኒ እሊ ነፈር እሊ በስ ያኒ ንዝበጥ በስ ናዳንግጽ ገለ ቤለው ከ ክእነ ገመው ለውላድ። አዜ ምኖም ሄነ ሐቴ ወለት ሰምዖም ዐለት ከለናስ ምን ካልእ አካን ቱ ለመጽእ ለሕጻን ለሀይ ምን ካልእ አካን እንደ መጽእ ሄነ እበ ተ ገበዩ ጸንሐት ከእተ ገበዩ እንደ ጸንሐት ወብድሆ ቤለቱ፣ ያህ ዮም ክእነ ሐስባምከ ህለው እሊ ጎይለ ሚ ኢትገይስ እቱ ለሐይስ ቱ ትብሉ። ሚ ቱ ደሐን ቱ ቤለያ ላ፣ በስ እግል ንዝበጦ ቱ እግላ ልብሎ ዐለው፣ በስ ኢቲጊስ እቱ፣ በስ ወዐል ምኑ እካ ቤለት። ወላህ ደሐን ቱ ሳም አከልያ ከቤለያ፣ እንቲ ትብል ላክ በስ ያኒ እተ ጀምዓት ክትሓበር ወአነ ሄነ በስ ደሐን ቱ ቤለያ ወእተ ጎይለ ተሓበረ። እተ ጎይለ ተሓበረ፣ ምና መጠያተ እተ ጎይለ ቤለዮም፣ ወሌላ ሌላ፣ ወሌላ ባሌላ ስድ ወዬ ጎል ይመጣን እንተወኑ እንከሎ ገይ ገየ ቤለዮም ልትበሀል። እዘ እሊ መዕናህ ሚ ቱ፣ እስኡለ እግለ ውርዚቼ እስኡላ። አነ እግል ህጅክ መጽአኮ ዲኮን እግል ውርዝነት ወእግል አዋልድ ማጽእ አናኒ ቤለዮ። ወባህ አመሮ ከይሀው ይሀው በስ እናስ፣ ያኒ፣ እግል አፍተ ማጽእ ሀላ ወእግል ልፍተ ማጽእ ሀላ፣ እግል ጎይለ ማጽእ ለሀላ ትቤለውካ፣ ወጠለቀው ከምስሎም ልተልሀ ዐለ ልትበሀል። ብዶህ ሳሌሕ ልትበሀል። ግሩም፣ ሙምክን ዲበ ጂራንኩም ለዐለው ደዋይሕ ሄኒ፣ ክም እግል ኒበል እሊ ፍንጌላ ደዋይሕ ናይ ቤጁክ ለህለው፣ ምስለ ሳንሄ ጂራንቶም ወልትበህሉ ዐለው። ምኖም ለተአምሮ፣ ክም እግል ኒበልከ ትጃር ወሪት ናይ ከለ ማንሳዕ ወከለ ደብረሲና ሄኒ፣ እግል ሐምዴ ወእግል ሕሜት ልብሉ፣ መ ሀለ ወሊት ለተአምሮ ለሆይ በለቱ። አበ እዘ ብሂል ኢገብአ ምን ገብእ፣ ክእና ፍላን ክእነ ልብል ዐላ፣ ፍላን ክእነ ልብል ዐላ፣ እግል ኢበል ኢገብአ ምን ገብእ፣ ሕነ ወቤጁክ አወል ሕድ ኢንረክብ፣ ዲብ ሕድ ኢንበጽሕ። በጽሐውናመ ምን ገብእ፣ ለኦሮት ክልኦት ለለአሙሮም ተ ለለአሙሮም ዲኮን፣ ከም ማንሰዓይ ትብሎ ነዐልብ። እግልሚ ምስል ማንሰዕ ሰበት ንትጃወር፣ እግል ማንሰዕ ሰበት ነአምር። ቤጁክ ማጻምና ህለው እንደ እንቤ ቤጁክ እብ ሚ ልትሐመው ወእብ ሚ ልትሐመዶ ብዙሕ ያኒ ኢነአምሮም ንሕነ። በስ ያኒ ግና ሰኬናቶም፣ ሰኬና ምን ሙሻክ አዲበ ጀርበብ እሎም ቶም ላኪን ዲቦ እንበጥር። ሕነ አሰኬናይት ሕነ እንብሎም ወዐዘማትቶም ልብሉነ ዲኮን ቤጁክ ሕነ ብዙሕ ኢንገይስ ዲቦም ህቶምመ ኢመጽኡናኒ። ገብእ ለዲብ ሕድ ልብሉ ወመ፣ ያኒ፣ ናዮም ድግም ብዙሕ አለብዬ አነ። እተ ናይ ማንሳዕ ነው፣ ሙምክን ምስል ልትሓዙ። እተ ደዋይሕነ፣ ገድመ እደ ከምሰል ለቤልኮካት፣ እተ ደዋይሕነ፣ አሰኬናይትመ፣ ያኒ፣ ተዐዴነ ምን ገብእ አሰኬናይት፣ ሕነ፣ ያኒ፣ ብህበይ ነሐምዮም፣ ወህቶም እብ እድግት ለሐሙነ። ቀደር ሀገጊት ሳክት ዲቡ ተሐድጉት ዲኮን፣ ምስል ከለ ገይስ ኢኮን፣ ከምሰል ለቤለካ። ወሰብ ሐመደይመ ገአነ ምን ገብእ ላዛለታ ከምሰልቱ ምስል ዐደማት ለልትዐለብ፣ እሊ ሰብ አጀርበብ፣ ሰኬነይት ወሐመደይ ሄን ምስል ዐዘማት ለልትዐለብ እደ ቤለዮም ልትበሀል በዲር ቀደም በህል፣ እግልሚ ትግረ በዲር ከረ አነግር ወሊ በደ ወደይ ዐለት፣ አከለት ለትወዴ። አከለት ወተንዱር። አከለት ወተንዱር ወሊ ታይ ወደ ለአከለት ምን ወድዋ ለአዳም ብዙሕ ዲኮን፣ ወሺማ ለውሕድ ዲቦም ገብእ ከለአከለት እንደ አፍገረዋ ዲብ ተኮበት ነዳፍ ዲበ ክርክር ለአቡል እንዴ ጠቅለለው ዲበ ከርዋ። ወሌሆም ከም ደረወ ሄኒ ምነ ተኮበት ነስእወ ከእተ ጢሾት ገብእወ ወበልዕወ ዐለው። አዜ እግልሚ ቤለዩ እግለ ምን ትብሎ ዲባ እግለ አከለት፣ እተ ለህይና በርተካን አከለትኩም ዲብ ነጻፍ ክም አልበቶ ቱካን ቤለዩ። ወለሀይማ እበ ብሌናይት ባልስ ዲብካ፣ ላላ፣ እተ ትግሬተይታ፣ እለ ጣቢታኩም ጋሻይ ለአደርር ቤለ፣ ምነ እዴከ እስከ ደንፈርር ቤለ። ወእበ ብሌናይት ባልሳካ፣ ድበቅ ኢስትጊኒ ሳንሰ አሕንጣናኹ፣ ለበከ ሻከለ ሳንሰ አሕንጣናኹ፣ ድበቅ ኢስትጊኒ ከፍከፍ ወንቋናኹ ቤለ። እተ ለጣቢተት፣ ያኒ፣ ልለ አነግር እሊ እንደ ልትነገፍ ዲኮ ልትበላዕ። ወበልዐካሁመ ምን ገብእ መዘ ልትጸብጥ እንደ ገብአ፣ ብርሖ ለኢባጥራት ወለአዳም እግል ለብጥር። ከመ ልትበሀል፣ ክእነ ቤለዩ ልቦ፣ ጌረ ኢነክ ሺራክ መራክስ ትፋናክ እዊል እረር ተሆን ቅጭይ ዲነ እኳናክ እግል ለአከለት እግል ለሐምድ እንደ ቤላ፣ ጌረ ኢነክ ሺራክ መራክስ ትፋናክ እዊል እረር ተሆን ቅጭይ ዲነ እኳናክ ልብሎም ዐለ ልትበሀል። ክእነ ልትበሀል ዐለ። ግሩም፣ ነታባይ እሊ ሆይ አዜ ዲብ ሚ ሀለ እግል ኒበል እንቀድር፣ መሰለን ዲብ ቆምየት ናይ ብሌን አው እተ ደዋዬሕ ለሀላ ለዓዳት ለለአምረ ሀላ እቶም እግል ኒበል እንቀድር፣ እሊ ሆይ ወለ በደ ሀላ፣ በደ ሀላ ምን ገብእ፣ ሀላ ምን ገብእ እግል ዕቅበቱ፣ እብ ሰብ መቅደረት እግል ልትነሰእ ለቡ ምስዳራት ሚ ቱ እግል ኒበል እንቀድር፧ አወል እሊ ገብአ ምን ገብእ ለአወል ለበዳሁ ሰርሰር ለቡ በዳህ እግል ቲበሉ ትቀድር። ወግረ እላመ እግል ለአቅብል ቱ እንደ ትቤ፣ ያኒ መስኢት ኢትወዴ። እግልሚ ምን ትብለኒ፣ አወል ለጎይላ በዳ ወሐቆ ጎይላ በዳ ህዬኒ ለሆይመ ምስሉ በዴ። ሆይ በኑ ኢመጽእ፣ ምስለ ጎይልያት ለመጽእ። ጎይለ እተ ታክያት ተ ምን ኖሰ። ለጎይለ ታክያት ተ፣ ወምነ ታክያት ሄኒ እለ ሆይ እለ ልፈረ ዲባት። ወእለ ታክያት እለ ሐቆ ትነቀለት ሄኒ፣ ላመ ለሆይ ኢሀለ መዕናህ። ክእነ ልትበሀል ዐለ እግል በል ገብአ ምን ገብእ። አዜ ሚ ቱ ለአብደዩ እግል ኒበል ገአነ ምን ገብእ፣ አወል ሰልፍ ለአብደዩ፣ ምን ትግሬ ወምን ብሌን፣ ዲብ ብሌን ወዲብ ትግሬ እት ለዐለ ኢኮን፣ ቤጁክ ልግበእ ወመንሳዕ ልግበእ ወአይ ሓጀት ልግበእ፣ ትግሬ ወብሌን እሊ ቱ ለጎይለ ዲብ ለዐለ። አወል መብዝሑ ዲብ ናይ ትግሬ እተ ጅዋሁ እንደ አቴኮ፣ ክእነ ቱ እግል በል ኢቀድር ዲኢኮን፣ ዲን ከልአዩ። ዲን ከልአዩ እንደ እብል፣ እግልሚ ዲን ከልአዩ፣ ከፎ ዲን ከልአዩ ለልብል፣ አወል ዕላል ሐራም ቱ፣ በርጅ ሐራም ቱ፣ ሆሪ ሐራም ቱ፣ ገሌ ልብሎ። ሐቆ እሊ ክእነ ገብአ ህዬኒ፣ ጎይለ እግል ልትረከብ ኢቀድር፣ ወለ በርጅ እግል ልትረከብ ኢቀድር፣ ወለ ሆይ እግል ልትረከብ ኢቀድር፣ ወለ ጨፈረ እግል ልትረከብ ኢቀድር። አዜ ሚ ቱ ልቡ እብለከ ህሌኮ፣ መምክን አና ሙሻ አደምየ ቱ አና። ሙሻ ዮም ዓመት ህዳይ ተዐደምከ ዲቡ። ተዐደምከ ዲቡ፣ አዜ ለህዳይ ምነ ዐድ ወለት ዲበ ዐድ ሕጻን ለመርዓት እንደ ለዐይር፣ በርጅ ወሆርየ ወዴ። በርጅ ወሆርየ ወዴ። ወንሳፈት እንደ ህለ እቱ ምነ ሽፍር፣ ንሳፈት እንደ ህለ እቱ ምኑ ባጥሮ። ወብራህ ሀለ እቱ እተ ዳስ። እንደ ትበርጅ ዲብ ሽፍር ተዐይር እብ ከበሮካ ወእብ ዕላልካ ወእሊ ፈራሕ ፈራሕ ቱ ኢኮን። ፈራሕ ፈራሕ ቱ ወከራህ መናይብ ዲቡ፣ ፈራሕ መናይብ ዲቡ። ፈራሕ እንደ ገብአ እተ ፌትከ፣ ያኒ እንደ ትበርጅ ወእንደ ትሰሐቅ ወእንደ ትተልሐቅ ወኢአቴከ ዲብ ህዳይ መስል፣ ህዳይ እግል ልምሰል ኢቀድር። አዜ ለዲን ኢለእጅዝ እነ ቤለውከ ዲበ ቅም ቤት ዲብ አፈባብ ኢበጽሖኒ ምን ከደኖም ለአቀብሎ። ኢለ ለጋድም እት በርጀ ጸንሐው ወጠባል ልፈፍ ልብለከ እተ ዳሶም ለአቱ። ገብረቲን ለእብል አለቡ ወእልል ትብል እሲት አለባን። እግልሚ ህዳይ እልል ትብል ዕላላት ወደቀ ትትከበቱ። ወለሀይመ ህዬኒ ናዩተ ብዲቡ። ከደን ለአምሴ እብ እሊ ሰበብ እለ አዜ ለዲን ከልአዩ እግል በል እቀድር አነ። አዜ ምን ሰብ ሙሻ፣ አዜ ሰብ ሙሻ ወላት ዲንመ ለሀለ እቶም ዲኢኮን፣ አጀርበብ ጌሰው ምን ገብእ፣ ክእነ ፈርሔን ፈለዳርብ እሊ ጌሰ ምን ገብእ፣ ምስልነ ልተልሀው ልትመየው። እተ ዐዶም ላኪን ኢልተልሀውኒ። አዜ ምስልነ ልተልሀው ልትመየው። እንደ አቅበለው እተ ዐዶም ሐቆ ኢልተልሀው ገብአው፣ ለተልህየ ኬን እንደ ሻቃ ገለጽ ፈሀምቱ፣ እተ ዐድ ልተልሀ ምን ገብእ። ዐቢ ልተልሄ ወንኡሽ ለአቃምት። ለሀይ ከም ዐባ ለንኡሽ ለዐሬ ከልተልሄ፣ ከምን ጂል ከዲብ ጂል ዲብ ልትዋረስ ገይስ። ወእብ እሊ ሰበብ እሊ፣ ሰኒ ዲበ ዐድ፣ ዲበ ትግሬና፣ እሊ ዲን ከልአዩ እግል ኢበል እቀድር አነ። ወእተ ብሌንኩም ህዬኒ ሚ ከልአዩ በለኒ። ወእተ ብሌና፣ አወል ክለ ግሩሽ ሐዴት። እንሳን ህዳይ እግል ተዐድሙ ገአከ ምን ገብእ፣ አክል እሊ እግል ሀበካ ቱ ከምጽአኒ እግል ቲበሉ ቱ ለሐዜ። ኢፋለቱ ተ ወለ መጽአመ ምን ገብእ፣ ልብዘሐ ወልኡካይ ወረቀቲት እግል ዲበ ለአከትብ ወጠዋሊ ቤቱ ገይስ። ሚ እግል ንርከብ ምኑ ያ ሼክ ልብል። እተ ለጀሀል በዴት። በዲር ለለአተልህዮም ዐለ ጀሀል ቱ። እናስ ጃህል ገብአ ምን ገብእ ለትረማይ ለአመስ ከበሮ አደገ ምንነ። ያኸ ከበሮ ሚ እቲ ያኸ ድራር ልብሎ እሎም። ምን ቤቶም እንደ ደረረው ይመጽኡ ያኸ ሚ እቲ ያነ እንሰር ድራር ልብሎ ያነ። ሆ ጎይሌ ወዲ ግና ያኸ ልብል ለአመሰ ለሻብ። አዜ ሻቡ ወዐቢሁ በስ ያነ ትክ ልብል ከአካነ ድራር ዲበ ለአተ ወለትደረር ለብዛሕ ወለውሐድ በረከቱ ለአከትብ ሽት ወገይስ። ለአንስ ገለ ቲም ቲም ለአብላ፣ በዓል አመል በዓል አመል መጽአ እተ ጅዋሆም ገለ ሽክሽ ሽክሽ ልብል ጸንሕ፣ ህተንመ ለተሐላለያ እማተ ጀኒት ወገለ ገብአ፣ ህተንመ ሽቅለን በዝሕ፣ ህተንመ ለተሐላለያ ወሰክብ። ወምልሀይ ሄነ መርዓዊ ሄነ በዲር ለይ ምን ትብሎ ምኑ ምን ከረን ወኑ ለባንድ እሉ ለአመጽእ፣ ባንድ እግሉ ወለ። ባንድ ወለ ያነ ኩለ ለሽፍር ቢም ትብል፣ አመት ኩለ ያነ ዲበ ተትሐረክ፣ ያነ ትትመየ። አካን ያነ ፋይደ፣ አካን ፋይደ አለቡ ዲቡ፣ ወአካን ለብተ እተ ወትፈግር እተ አለቡኒ። ኩለ ምስል ያነ ክእነ ትብል ትትመየ። ወምናመ እለ አካይ ሓል እሊ ከረ በአስ ወከረ ሰከር ወእሊታት እለ ሀለ ከረ ዕጅፍ ለእብል ትትመየ። እሊ ዛቱ ወተርፈ ምንና ልብል ሐሳብመ እንወዴ። ላኪን እግል ልትረፍ ምስል ምን፧ ምስል ምን እግል ልትረፍ ቱ፣ ሕኩመት ለሕኩመት እዴ ወዴት እት ምን ገብእ እግል ልትረፍ ቀድር። ወሕኩመት ህዬኒ ልበ ፈቴካት ለገይስ ከዲኢኮን፣ ያኒ አነ ክእነ ውደ ክእነ ውደ እንደ ቤለ ኢአዝዛካን። እንተ ላኪን እለ ሓጀት እለ ክእነ ጋብአት እትነ ህሌት እንደ ትቤ፣ ሕኩመትመ እሽበ ለባበ ከርከሐከ እተ ምን ገብእ፣ ሕኩመትመ አመትካት ወዴ። እብሊ ተሰበት ይሀለ አዳም ምን ኩሉ አዳም ለአከ ዲብነ ሀለ ከረ በአስ ወከረ፣ ያኒ ቀትል ህዳይ ትግበእ ዲኢኮን፣ እንሳን እንዴ ኢትዘበጠ ገይስ ምና አለቡኒ። ቀለ ምን ገብእ ቱ። ወእተ ብሌን ወክእነ ጋብአ ህሌን። አዜ ገለ ገለ ለሰብ አመል ኦሮት ክልኦት ሀለው፣ ትልባ ደዋሒ ሀይብ መንተል። እተ አካነ አንስ ዲበ ለከበሮ ዘብጣ። አንስ መናይ ኖስ ኖሰን፣ ወሶምየ ዋድያ፣ ጎልየ ዋድያ፣ ወአስክመ ጨፈረ ዋድያ፣ አስክመ ጨፈራመ ሀለያ። አዜ እትለን ለኦሮት ክልኦት ሽውየ ለናይ በዲር ምን ትብለ ለብዲቦም፣ ህቶም ለትሓበረ ምስሎም፣ ወምስሎም ገለ እግል ልተልሀው ቀድሮ። ሊኮን እብለ ጀሀትነ አይሽ መጽአከ ምን ገብእ፣ እብ ጀሀትነ አይሽ ኩሉ ኩሎም እግል ልውረሶ ቱ ከእንደ ወርሰው ህዬኒ፣ ህቶምመ እግል ለውርሶ ቱ ልብል ሐሳብ ወመቅደረት ህሌት ኢትመስለኒ አነ። ለመስኡልየት ናይ ምን ተ ግኒ በለነ ቀደር ነታባይ? መስኡልየት፣ አይ፣ መስኡልየት። እብሊ ልትሐመል ለሀለ ምን ቱ? መስኡልየት በስ ናይ እዳረት ተ፣ ናይ ደዋሒ ተ፣ ናይ ዐድ ተ በስ መስኡልየት። እተ ለመስኡልየት ናይ ዐድ ተ እግል ኒበል ገአነ ምን ገብእ፣ አውመ ናይ ዐድ ተ እብል፣ እምብል እንደ ህሌነ፣ እጅትማዕ እግል ለህሌ ሀለ እሉ ለአዳም። አዳም እንደ ጀምዐ ምን ልግበእ፣ ምን ወዴ እግል ሊበል ሀለ እሉ። ሙምክን እሊ ባንድር እግል እምብል ለዐነ፣ እጅትማዕ እንደ ገብአ፣ እሊ ልብጠር ለሐይሰነ ሀላ፣ ወእሊ ንውዴ እሊ ሰዴናቱ እንደ ቤለ ለአዳም ወልጀመዕ ብዲቡ። ልጀመዕ ለቡ እጅትማዕ ይሀላኒ። ሐቆ እጅትማዕ ይሀለ ያኒ፣ ሐቴ እግል ትውዴ ኢትቀድር። አነ ወእንተ እዘ ሕድ ርኩባም ህሌነ። ኢትራከብነ ምን ገብእ፣ ሚ እግል ንውዴ እንቀድር? ሐቴ እግል ንውዴ ኢንቀድር። እለ ዐድ እንደ ተአከበ ወእንደ ገመ፣ እለ ትግበእ ወእለ ለትግበእ እንደ ቤለ ለአዳም እንደ ገመ፣ ያኒ፣ እግለ ተሐይስ እግል ልውዴ ሀለ እሉ። ወእጅትማዕ እግል ለህሌ ብዲቡ ልብል ሕሳብ ሀለ ያኒ። ግሩም፣ እሊ ዲብ ወክድ በዲር ልትበሀል ዐለ ሆይ ናይ ሕሜት፣ ናይ ሐምዴ፣ ናይ ፈረሕ፣ ናይ ከረህ፣ ናይ መናሰባት፣ ናይ ማዕደይ ኖስ ኖስ እንደ ትከተበ እግለ ማጽእ ለሀለ አጅያል ክም ክቱብ እግል ልቅርኦ፣ ለአኑ ለማጽእ ለሀለ አጅያል ደርስ ቱ ቤነ። ወለደርስ ሄኒ እግል አጅያል ለበድዮ ወህቱ ሄኒ ለሆይ እብሊ ክፋ ናይ ጅህል ዐለ ቤልኩም ኖስኩም በህለት ቱ። እሊ ለበዲር ለዐለ እንደ ትከተበ ወእንደ ትሐፈዘ እግል ልጽነሕ፣ ዶር ናይለ ሰብ ሆይ ለልአምሮ ከፎ እግል ልግበእ ቡ ቱ፣ ወዶር ናይለ ምጅተመዕ ከፎ እግል ልግበእ ቡ ቱ፣ አው እቦም ለተሓልፈ ልእከት ምን ትህሌ እትከ? አይ፣ ልእከት አወል፣ ያኒ ለሰኣል፣ እሊ ለእንተ ተሐዝዩ ህሌከ እግል ልግበእ ገብአ ምን ገብእ፣ ሰነት ሰነት ካይን መህረጃን ማጽኣም ህለው፣ ከረ ፍላን ከአስከ ምኖመ ገሌታይ እግል ንንሰእ እግል ልግበእ እንደ ኢገብእ፣ ምን ድለ አካን እንደ ግስከ ለእተ አካኑ እንደ ግስከ፣ ምን አካኑ ምን ልትሐንፈል ግሩም ሀለ እብል አነ። እግልሚ እሊ ለእንሰር መጽእ ሀለ፣ ሰነት ሰነት ካይን ከልትሃገዩ፣ ወሰነት ሰነት ካይን ወሐዲስ መጽእ ይሀላኒ። ምነ በዲር ለሐልፋ ቱ ለለአመጽኦ ዲኮን፣ ጀዲድ ገብእ ይሀላኒ። እተ ምነ በዲር፣ ምነ ናይ በዲር እንዴ ሐንፈለ እግል ልምጸእ ገብአ ምን ገብእ፣ አውመ ያኒ ናይ በዲር ጠዐም ለረስዐየ እግል ልፍቀድ ገብአ ምን ገብእ፣ ክል ሰነት ከሰበት መጽእ፣ እለን ለእት ረአሱ ሀለያ እግለን ቱ ለልብል ዲኮን፣ ያኒ፣ እሊ በረ ለሀላ እሉ እግል ልንሰእ ኢቀድር። እተ ለትፈናተ ዐዶታት ሀላ ግና፣ ከምሰል ለእምቤሉ፣ ምን እንደ ግስከ አካን ለትትሐመል፣ እላዲ ክይድት ኢኮን፣ እላዲ ብጽሕት ኢኮን፣ እላዲ ሰብ ሀለው እተ፣ እለ አካን እላዲ ጎይለ ዐለ ዲበ፣ ጎይለ ነብር ዲበ ዐለ እንደ ትበሀለ ምን ድሊ፣ ሰብ እንደ ጌሰ፣ እንደ ጀምዐዮም፣ ያኒ፣ እብ ከፎ ጠሪገት ልትአከብ፣ አውመ ሚ ጠሪገት እግል ልትከተብ ቀድር፣ ምስሎም እንደ ገመ፣ እባ ለመስኡሊን ላ ናይ ንኡስ ዞባታት ልግባእ ወእሎም ለአነባበርቲ ልግባእ፣ እብ ገበዩ ገብአ ምን ገብእ፣ በርዱ እንደ ትከተበ እግል ልምጻእ ቃድር አውመ እግል ልትከተብ ቃድር እብል አነ። ግሩም፣ ነሐምደካ ነታባይ ዐቤ እባ ለሀብካና ቱ ተውዴሕ አው ረአይ አው ፊና ኩሉ እግል ሐምደካ እፈቴ። ክእና ለመስል በርናምጃት ሄኒ ሹቁል ናይ ሕበር ሰበት ቱ ለምጅተማዕ ኖስ ኖሱ እግል ልትዓወኑ እንቱም ለዐበዪ ቱ ትበሎ፣ እብ አክር ናይለ ሆይ ለዐሬኩም ወለ ክተማቱ ሐደርነ ትብሎ ለህሌኩም፣ ሄኒ ለማጽእ ለሐልፋ እግል ለአቅብል ወለትበሀላ እግል ልትከተብ ወእብ አላት ናይ ዘበናይ ሙዚቃ እግል ልትጠወር ህዬ ዶርኩም እግል ተአግዱ እብ ስም በርናምጅ ቴራብ እግል ንትፋኔኩም እንቀድር በህለት ቱ። ነታባይ ለሀብከና ቱ በክት ሐምደካ። ሓይሳም ወሓይሳት መትቀብለት በርናምጅ ቴራብ እግል ዮም ምስል ነታባይ ዐቤ እብ ክሱስ ሆይ ለወዴናሁ አተላላይ ናይለ ሐልፋት በርናምጅ ቴራብ ለወዴናሁ በርናምጅ አውመ ለወዴናሀ መቃበለት እትለ እንደ አትመምና እግል ንሳረሕ ምንኩም ቱ። ለመጽእ ሀላ ውካድ እብ ጽባጥ እግል ንምጽአኩም ቱ። አስኩ ደሐን ወሰላመት።